ཅི་ཏེ་ནན་ཅོ་ལོ་ལུ་མི་ར་ཨོ་ཏེ་ནི་མན་ཇི་ར་ཏོ་ཧ་ཤི་བ་གོ་ཅོ། སེ་ར་ཤི་བ་ 7点 མོ་ཏྲོང་། 7点 མོ་ཤི་བ་ 电话 ལ་ཨུ་རུ་ཡེ་ནི་ཤི་བི་ཇི་ར་ཤི་བ། ཨ་ཤི་ཇ་ནེ་ཤི་ནར་བི་ཡང་ཇི་ཀྲོང་། ཨ་ཤི་བ་བི་ཤོང་ 汽车 ཇོས་བང་བི་ཤོང་བུམ། ན་ཟོང་ཤི་བ་ལ་ཤི། ཐོ་ཙ་བན་ཇི་ཀར་ཟི་ཏ་ན་ཚ་ན་ཟོང་། ང་ཆབ་ལེ་རེ་ཇི་ན་ཟོང་། ཨ་ཤི་བ་ཏི་ཀི་སི་ཀི་ཤི་རི་ཀི་ཤི་བ་བི་ཟོང་བི་ཡང་ང་བི་ཟོང་། 刹车 ཐོ་བི་སི་ཁང་ལ་ 刹车 མི་ཟི་ད་ར་མི། ཨ་ལ་ཧོ། ཏི་ཡང་ང་ཀི་སི་ཨ་ཤི་ཅོག་པོ་ 刹车 མི་ཅི་ 方向 ངི་དི་ཀི་ཚོང་ན་ 方向 ཀི་ཡུ་ཤི། ཨ་ཤི་ཀུ་ཏུ་མི་ཅི་ཏི་ཏོ་ཤི་བ་ན་ཤ་ཏི་ཏོ། ན་ཤི་ནམ་ནི་ཅི་ནང་ས་དྲ་སྤི་ཏི་བ་ངོས་ནི་ཟི་ཅང་ཞ་འུ་ཀར་པོང་ཏི་སྟོ། ཨ་ཤ་ཅོག་པོ་ཀི་ཟི་ཇི་ནི་ཟི་ཀོ་ཡ་འི་དི་ཀི་ར་ཟི་ཇི་ན་ནི་ཤོང་སི། འི་དི་ཀི་ར་བུག་ན་ནི་ཡ་ནམ་ནི་ཤི་གི་རོང་སི་མོ་ཏི་ཀ་ཏོང་། ཨ་ཞ་ཏི་འུ་ཅི་རོང་ཏོ་ཤི་ཇི་གོ་ན་ར་ཡང་ཏི་སི་ཀ་ཀི་འི་ཏི་སྐྱེ་གུ་སི་ཁི་ཤོང་སི། ཨ་བོ། ཨ་ཤི་བ་ལ་སི་རང་ན་སྡོབ་ཏི་སྟི་ཀི་ཁྱོང་། སྡོབ་ཏི་སྟི་ཀི་ཁྱོང་སི་ནི་སི་རང་ན་ནོ་ཧོ་རི་སོ་ཤི་ནི་ལོ་རི་དི་དག་ཅར་ཏི་ཀྱང་། སྟོར། ཨ་ཤི་བ་སྟི་ནི་ཕྱི་ཚ་ཚང་ན་འུ་ཅི་ཅི་ན་རང་ནི་བ། ཨ་ཤི་བ་ཡོང་གོབ་ཏི་སྡོབ་ཏི་ནི་སི་ཀྱང་ཁུ་མོ་ཐི་ཡ་ནམ་ནི་ནོམ་ནི་ནི་སི་ཅང་ཤི་རི་རི་ནི་ཕྱི་ཡ་མིན། ཤི་གི་ཆུ་ཆུ་སྡོབ་གོ་ཏི་ཐོ་ནི་སི་རང་ན་རི་ཡང་ཏི་ཤི་གི་བུ་རང་ནི་བ་དག་ཅར། ཀ་བི་ཆུ་ཆུ། ཨ་བོ། ཞག་དག་གི་ཤར་ནུབ་ཅང་ཡིན་ནམ་ཉི་ཆུ་བ། ཨ་ཤི་བ་འི་དི་སྣེ་སྟི་ལ་ན་བུ་ལོང་། ཀ་བི་འོ་འོ་ཚོང་མུ་ན་བུ་ལོང་དར་རང་སོ། ཨ་ཤི་བ་ཡོང་བ་སི་ཁ་ལ་ཨ་ཤི་བ་འོ་མུ་འོ་ཏི་ཅམ་ཉི་ནི་ཇ་ཐོང་། ཨ་ཤི་བ་ནོར་ནང་ཁ་ཡང་སི་ཏོ། ཨ་བོ་བྱ་ན་ཀ་ཏང་ཅི། ནོར་ནང་ཁ་ལ་ཨ་ཤི་བ་འབུམ་ཚམ་ར་རྒྱུ་གི་རན་ཆ་ཏི་ཏི་ཏང་ཧྲི་ཤོ་མ་ཏོ་ན་ཡོ་གོ་བརྒྱུད་ལ་ཇོ་སི་ཀི་མོང་ཏོང་ཏོ་རན་ཆ་ཤི་བ། ན་རི་ཡང་ན་ཡོ་གོ་བརྒྱུད་ན་ཤི་ཇབ་གོ་ན་ཅང་ཀྱོ་སི་མི་མོ་ན་ཡོ་གོ་བརྒྱུད་ར་ཐ་ར་དར་མི་ངམ། ཨ་ཤི་བ་ལ་ཤི་སྟི་ན་ཤི་ཡང་ན་ཟི་ཕ་བང་ཁི་ལི་ཤི་ཟི་ཕ་རི་ཁོང་ཏུ་སྟ་ཤི་བ། སྤི་རང་འདི་ཡ་ར་མི་ཅི་བ། ཟི་ཕ་བང་ཀྱོང་ཟི་ཕ་རི་ནན་ཐོང་བོམ། ཨ་ལ་ལ་མ་ཐེ། ཨ་ཤི་བ་ཀྱོ་ཐོང་། ཨོག་ཞི་རོ་ཐོང་། ཨོག་ཞི་རོ་ཐོང་བོམ་ན་བི་རོང་ཕུ་དི་ག་ཏི་ཀ་ཤད་པོ་རོང་། བི་དི་ཀ་ཤད་པོ་རོང་། ཏིའུ་ཏོར་མན་གོ་ཏེ། ཨ་ཁི་མོ་བི་རོང་ཕུ་དི་ག་བི་དི་ཀ་སྟི་ནར་ཐོང་། ཨ་ཁི་མོ་ཀྱོ་ར་གོ་ཐོང་། 公路 ཆི་གོར་བྱ་ན། ཆུ་ཆུ་ར་དག་ཅར་ཟ་ལ་ལ་བུ་ཛམ། བུ་ཛམ་ང་། ཨ་ཤི་བ་ནི་ཀོང་ར་ཀྱར་སེན་ཆེན་ཛོ་དྲ་བོ་བེ་ཨང་ལ་ཚི་ཆོ། ཨ་ཤི་བ་ཀོང་ཞན་རྒྱ་བོ་རྒྱ་བོ་ 公路 ཆི་གི་ནེ་ལ་ཤོང་སྟོང་། ཀི་ཤོང་ལོ་ལུ་མིན་ཇེ་ཀེ་གོ་ཤོང་ན་འོ་ཀན་དི་ཏ་ཕྱུ་ཀོ་ཙོ་དི་ཀིར་ཀེ། འོ་ཀན་དི་ན་བི་ནི་ང་ཇི་ར་ར་འོ་ཡ་འོ་ཀན་དི་ 汽车 ར་ནན་ཀྱོང་རོང་ན་ཨ་ལེ་བི་ཏ་ར། འབུམ་ཀི་རོང་། ཨ་ཤི་བ་ལོ་ལུ་མིན་གི་ཐོ་ཅི། ལོ་ལུ་མིན་འགྲོ་ན་ཨ་རེ་ 汽车 པ་ནན་ཀྱོང་ངི་རོང་། ཨ་ལེ་རི་ཏི་ནི་ཐ་ན་ཆི་བུན་བུན་བུན། ཨ་ཤི་བ་ང་ཐ་ན་ལུ་ཁྲན་ཚོ་པོ་རོང་ཨོ་ཅི་རོ་ནན་སི་ཅར་ཅི་ཏ། ཏི་ཡན་ཏོང་ཀ་བན་བན་དྲ་ཏ་ཏར་ངོ་ནེ་ཤ་ཀུ་རི་སྟོ་ཏ་ཏ་མ་ཙ་ཨ་ནོ་ཀ་མ་བསུ། ཨོ་ཨ་ནོ་ཀ་མ་བསུ་ན། ཨ་ཤི་བ་ཡོམ་ནི་ཤོང་ན་ཅོག་པོ་ཚོ་མུ་དི་ཟི་གེ་ན་རེ་ཏོ། ཨ་ཤི་བ་ཚི་གི་རི་ཀེ་ལོ་ལུ་མི་བོ་སི་ཕྱོང་། ཨ་ཤི་བ་ཨ་ཇི་ཁེ་ 电话 ཅི་ན་ལི། 县公安局 ཁེ་ 电话 ན་ལི། ཨ་ཁོ་མོ་ 保险公司 ཁེ་ཏི་ན་ལི། ཨ་ཤི་བ་ 县公安局 ཇི་སི་ཀེ་ཅུ་ན་ཏུ་ཅི། ཨ་ཤི་བ་ཇི་ 现场照片 ཇི་ནོ་པ་ཤ། ཨ་ཤ་ 保险公司 ཇུ་ཀི་ཏུ་ཡི་ཇི་ར། ཨ་ཏུ་ནམ་ནི། ཨ་ཤ་ཏེ་ 汽车 བུ་ཤ་ཟམ། ཨ་བུ་མ་ཟམ་བུ་ཤ་སྟིང་། ཤ་བ་ལོང་ཁོ་ལེ་ཏུ་བོ། བི་དི་སི་ནེ་ན་བླུ་ཅི། ཨུ་ལོ་གོ། ཡི་པ་ན་ཤི་ཤ་ཅོ་སི། ང་པོ་སི་ཀླེ་ཞིན་ད་ན་ཚ། ཨ་ཉ། ཨ་སྐུ་བི་དི་སི། 汽车 ཏུ་ཞོ་ཨ་སི་ཀླེ་ཅི་ན་ཏ་ཅ་ཅ་ཐ་ཅ་ཅ་སྟི་སྤི་དི་གེ་ར་སྟི་དི་གེ་ཀ་རང་མ་ཁེ། 汽车 བི་དི་གེ་ལ་ཟ་ཀུ་པོ་རང་།